Una, ade nginyan ko pio? La ilaha illallah, nyo iku lo ko sayang, ni nak salon terus bebilai, bebilai no, ko nak salon. Coa ko mikir maten coa, ko coa ko mikir ai asin coa, gitu masa aku nyo. Allah. Murus salon, nula nuyo bebilai ya, kurang meyo pala ko bisa murus cara salonnya. Coa ko murus dasei tigo ai, coa ko murus maten tigo ai, uak nu da. Lah, kak gi sudo, ku ngesok bia panen nak termoh ade, sama. Coa si bia panen, dia apa do termoh, coa si bia panen. Masa nu dah. Ko bodoh, galak ko besalon, galak. Woi, coa si bia pacok. Ko bukan, lok tampil cantik, ngen ko mako ko tidak terpikat selawi luyen, belek uku yo. Coa masa nu terpikat ngen luyen, cagi mungkin, cagi mungkin. Lah, bukan nak. Akak lok jago, akak uyo lebih takut miuk tetangga de merangkep cuak si gi belum de ne belago. Jiba ko maham. Aduk ne sesira aduk uku yo, aduk ne sesira aduk uku yo. Mencegah dan lebih baik mencegah daripada mengobati. Aji tak ko mencegah bawa-bawa nu dasei. Gaya kan, akak? Gaya kediak gaya no, ko kediak gaya no. Ngoi, nak ko ni ngoi, bawa-bawa ni ngoi, nak ko bang. Nanti kan, kau dengar ngoi. Dah, kita si guru, kalau ngomong salon mu jatuh. Alah, mereka apa ulah tu? Ya bukti no bi ade. Aku kan jauh, siapa kan dampingan jauh lah, aku kan. Pada ko lagi, tapi melawan ko lihat ni, lah, ya. Ko campur dasei. Ulah ku campur, ko salah, aku bayar, ko ada penuh. Jo bukti, nak ko ni salah, jo bagus yo. Miuk kabar akak, tapi ku coa kulo membahas, coa kulo ribut, coa kulo jano. Jano masalah da, jano masalah da? Ko bagi tamat foto nak sapo di, bila ada di madeak jano. Masih ketai. Uku ko ngen selawi di gerbong ini. Weh, sayang, sabar ko sabar, coa uku ngen selawi, aku bang, baik, tidak bakal mandi. Weh, ada apa itu? Weh, sayang, mak, dah. Coa, coa. Jadi masalah, ku akak mengis mana ya, Kak? Ade madeak ngen selawi ku akak, coa, Kak? Sekarang ko pasti coa ngen selawi, itu orang mana itu sebenarnya? Bukan punya mana, kalau ko, coa, cabang masalah, udah. Acak kalau dah, masa jauh ya, kan aku jerumus dari sesi awal, tanya ko ya. Makan urusan. Saking keingin itu mak tango tu. Sudah ba kumu da. Pokoknya urusan ko ya, coa ko murus dasei. Lah, aku udah bangun, aduh. Oh, iya. Bleaching apa bisa? Oh, alasan udah. Kalau kamu bleaching, oh. Udah pedicure, pedi bleaching, makan di susu, makan putaran. Indah, indah, indah. Hoi, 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 betilah kalau uku sebenarnya harus masalah, uku tu si ko. Pelakon masalah. Au ye masa si, weh, mau ku calo ber, mau ku calo agok kemanyu. Seketoi, seketoi. Oi, oi, sabar ko yo. Asai ba ngena uku aturan di dai, ba uku si kulo ko belek. Kita nak belak dia, dia belak keke, aku ya kulo keke. Jiba ko, weh, selek tetangga menyu na be. Uyo ko belek. Dia ba bunuak na ba. Luna mendapat aduk ku. Ko ni bakal kita campur. Jangan bejau nungak ko. Ko ba namen, uku ba ade namen jatuh cinta aja, ko salah, mengeluh kulo melimpahkan kesalahan. Oh, jiba ame coa bukti jiba. Memang udi tun semanei da, menuju di menang kesalahan, udi selalu lok menang kesalahan keme selawi, benea keme selawi ada matai udi. Selalu memang, udi tun semanei da. Di basi klasik juga selalu. Selalu, selalu. Masih amuan. Yo, yo. Amen ko jaga aslinyo ko, amen keadaan ku cantik, dandan seperti ini, badanku terurus, banyak semanei yang menanti di luar sana. Iya, ko? Nyuan ko mangyang uku? Kada kan nyuan? Ko mangyang uku nyuan? Nyuan. Nyuan uku nyuan. Pucak del piak ne uku au, pucak del piak ne ko kak gelang loi, kalung loi, pucak del piak ne. Oh, iya, yo. Ye, ni ko. Sabar kalau dia tadi ko mangyang uku ala dia kan. Oi, ina, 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 ina. Uku tadi abang ini udah aku ni. Udah bengkel aku sama aku dia ya. Akak. Oi, nanti kuyuk ya. Rasa. Nanti.